आ जाओ 9 बजे आह्ले। Come, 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 come. Hello. अज्ज कोई जुड़ा दा गै निं, केह् गल्ल ऐ? जुड़िये, जुड़िये, सुन लेई अवाज मेरी। सन्नी केसर, भाई जी, क्या हाल है? अस ठीक आं, तुस सनाओ। सारें गी पैह्लें, लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट करने कोला पैह्लें सारें गी जै माता दी ते राम राम। लवली जी, हैलो। जुड़ी गेआ है ना? हां, जुड़ी गेदे तुस। ते अधर्व वर्मा, आदर्श वर्मा, नमस्ते भाई जी, जय चंडी मां, जय माता दी जी, जय माता दी, चंडी माता दी। राम राम जी, राम राम सन्नी भ्राऽ जी। गौरव सिंह, हैलो भाई जी, गुस्सा हूं आपसे। ओह् कैह्ली भाई, में केह् करी ओड़ेआ ई, में कोह्दे मांह् पुट्टी ले नी? रिया शर्मा, हैलो भाई जी। हैलो जी, हैलो। दपिंदर सिंह, हां जी, आ गए ऑनलाइन। अस आई गेदे आं ऑनलाइन, तुस सन्नासर शैल करियै घूमो। भरजाई उंʼदे कन्नै हत्थै च हत्थ पाइयै रीलां बनाओ। एह् साढ़े सर न, ओह् गेदे सन्नासर घूमन फैमली कन्नै। में कुतै थोह्ड़ा बहुत टैम ना फैमली गी बी देना चाहिदा, पैहे रोज कमाने। हून चुप्प होई गे, हून निं बोला दे। अच्छा, जगमोहन, हैलो ब्रदर, हैलो जी, हैलो भ्राऽ जी, नमस्ते। मजा आ गया जी। मजा आना गै हा, जेल्लै पैहे खर्चोआ दे होन ना, ते बड़ा मजा आंदा। टेंशन कोई निं लैओ तुस। मिस्टर एक्स जट, हैलो भाई, हैलो जी, हैलो। विजय कुमार, भैया जी, राम राम, कैसे हो? घर पर सब ठीक हैं? अस ठीक आं जी, तुस सनाओ, तुंʼदे घर सब ठीक ठाक न? दपिंदर सिंह हुंदी गल्ल करा दे हे अस। अच्छा, थुआढ़ी इंपार्टेंस की कमी लग्गी। अच्छा, साढ़ी केह् इंपार्टेंस? अच्छा, मतलब साढ़ी कमी खली ऐ। कोई गल्ल निं, तुसें सनाया गै निं ऐ, नेईं ते करेले में भुन्नी लैने हे ते मम्मी गी आखियै चार चार फुलके ही पैक कराई लैने हे ते खर्चा में अपना करी लैना, लेकिन तुसें आखेआ गै निं। चलो, हून फिर तुस गेदे फैमिली कन्नै ते इंजाय करो, ठीक ऐ निं? अस फिर कदें त्यार होई जागे, बुलट कड्ढी लैगे तुंʼदा ते डुग डुग करदे जागे। वंश शर्मा, हैलो, कैसे हो? अस ठीक आं जी, तुस सनाओ। खाना खा लिया? एक्स जट। खाद्धे बगैरा गल्लां होंदियां? डोगरें दियां गल्लां, ओह् बी बगैरा खाद्धे होई निं सकदा। वंश शर्मा, हम भी ठीक हैं। ठीक गै चाहिदा। बंदे किश घट्ट जुड़ा दे न अज्ज साढ़े कन्नै। कार दे पिच्छे ट्राली लगा लैंदे हे। नेईं, नेईं, कार दे पिच्छे कैह्ली लानी? में डिक्की च बी फिट आई जन्ना होन्ना। में आलू आं, आलू, में टेंशन लाओ, में डिक्की च बी फिट आई जन्ना, लेकिन तुसें आखेआ निं ऐ। कन्नै तुंʼदे समानै दी राक्खी करनी ही, ते कन्नै में पुज्जी बी जाना हा सन्नासर। वंश शर्मा, आपकी वीडियो बहुत अच्छी और फनी होती है। शुक्रिया भ्राऽ दा, शुक्रिया। ते दिक्खा करो, वीडियो गी शेयर बी करा करो, लाइक बी करा करो। कल का क्या प्रोग्राम है? आना केह् करना, हून पैहे निं कमाने तुसें? खर्चा होई गेदा उत्थै अग्गें, 4700 रपेआ देना पेआ तुसें। एह् में कदें बर्दाश्त निं करगा। अच्छा जी, सारें गी पैह्लें ना, जेह्ड़े जेह्ड़े मेरे ओह् फैन फालोअर न, ते तुंʼदे सारें अग्गें रिक्वेस्ट ऐ, इंस्टाग्राम बी खुदा फालो करी लैओ, ते उत्थै बी में थोह्ड़ा जेहा कम्म लगा, इंस्टाग्राम रीलां बनान, ते भ्राऽ गी थोह्ड़ा जेहा सपोर्ट करो ते इंस्टाग्राम फालो करो। ते फिर कल तुसेंगी पता, में ओह् कैप्शन बिच लिखे दा बी ऐ कि कल में जेह्ड़ा ना लाइव स्ट्रीम इंस्टाग्राम उप्पर आना ऐ, ते तुस सारे जने रिक्वेस्ट ऐ, करी लैओ प्लीज। अच्छा, अभिनव गेमर हैप्पी हाइड्रा, भ्रावा, एह् गेमिंग आह्ले बड़े खतरनाक नांऽ होंदे रक्खे दे, इʼयां डराई गै ओड़दे न, इक्कै बारी त्राह् कड्ढी ओड़दे न। हैलो ब्रो, कैसे हो? आंटी को नमस्ते। नमस्ते जी, आंटी होरें गी नमस्ते। एक्स जट भाई, 20K तक कब तक हो जाने? तुस लोग सपोर्ट नहीं करा दे, वीडियो गी शेयर नहीं करा दे। इत्थै 15K नहीं होए ते 13-14 पर गै अड़की गेदे न। कन्नू शर्मा, हैलो भाई जी, हैलो जी, हैलो। सन्नी केसर, भ्राऽ, असें बी फालो करो ना। ओह् पैह्लें तुस ते करो, फिर में करी लैगा तुसें बाद च। कार्तिक चौधरी, हैलो भाई जी, हैलो। अज्ज छड़े गल्लां गै चलनियां नी। मम्मा, केह् गल्ल, लेटी गे तुस? केह् थक्की गेदे गे? मम्मी होरें गी पुच्छना पौंदा। साढ़ी लाइट होई गेदी बंद, ते तां तुसें पता इत्थै न्हेरा लग्गा दा। ते तुंʼदे सारें दा सनाओ हां भला, आवा दी जां नेईं? हून आई ना, आई, साढ़े आह्ली आई गेई ऐ, बोलदे गै आई गेई ऐ। वंश शर्मा, "माता जी कहाँ हैं?" माता होर लेटे दे न, ओह् आलू मटर खाद्धे दे नी, ओह् सिरै चढ़ी गेदे। अनुज शर्मा, "आंटी और आपको नमस्ते।" नमस्ते जी, तुसें गी बी। कन्नू शर्मा, "लास्ट वीडियो बड़ी घैंट है।" अच्छा जी, शुक्रिया। इʼयां थोह्ड़ा जेहा अटैम्प्ट कीता भला कुड़ियां किʼयां ओह् चोरी दाल आंदियां न। बस इʼयै जेहा थोह्ड़ा जेहा दमाग लाया ते चलो बनाई ओड़ी। में भ्राएं गी हसाई ओड़ने आं। मिस्टर भाई, अच्छा, एक्स जट भाई, "शादी कब कर रहे हो?" शादी हून दिक्खने आं, हून शादी दा जेह्ड़ा ना, मता निं, मम्मी फिर छिड़ी जंदी, मम्मी आखदी, "तौले तौले करो।" ब्याह् आह्ला नांऽ निं लैना ऐ। इʼयां अस ते दिक्खो, में हाल्ली कुआरा ते इन्नी शैल वीडियो बनाना, जेल्लै ब्होई जागा नी, फिर निं वीडियो बननी ऐ। फिर आपे गै, फिर तुसें पता केह् आखना, "एह् अपनियां गै गल्लां सना दा, जेह्ड़ा किश एह्दे कन्नै होआ।" इसलै ते इन्ना ते है नी, भाई, बड़ा कुआरा ऐ, इसी सब पता ऐ। अच्छा, सुनील कुमार, "शैल है वीडियो।" अच्छा जी, शुक्रिया। "हाँ जी, आ रही है।" अच्छा जी, तुंʼदा घर आवा दी लाइट, साढ़े बी आई गेई ऐ। छड़ा बोल्लेआ ते उʼनें बिजली आह्लें गी पता लग्गी गेआ। ते आखा दे, "चलो, देई ओड़ने, शर्मा साह्ब हुंदा घर बी देई ओड़ने लाइट।" में, "बड़ी मेहरबानी तुंʼदी।" सुनील कुमार, "बड़ी स्हेई वीडियो है।" अच्छा जी, शुक्रिया। "भैन कौन सी क्लास में पढ़ती है?" भैन एमए करियै बैठी दी ऐ, हून अग्गें पता निं केह् करा दी ऐ। दीपक कुमार, "हाय ब्रो।" हाय जी, हाय। जम्मू फोक्स आह्ला आई गे, घोड़ियें आह्ला आई गे बंदा भाई। इसी घोड़ियां बड़ियां शैल लगदियां न। एह्दे बास्तै हून घोड़ियां सिक्खनियां पौनियां न मिगी। "जम्मू कहाँ है?" जम्मू इत्थै, अच्छा, "मम्मी कहाँ है?" मम्मी इत्थै गै। मम्मी, आखा दे, "तुस कुद्धर ओ?" में दिक्खो हां दबा ना, बल्लें बल्लें उट्ठो हून। अच्छा, दीपक कुमार होर आखा दे, "ब्रो, जो इंस्टा यूज नहीं करते, फिर वो लाइव कैसे देखेंगे आपको?" ते कर लैओ हां यार, एह् यूट्यूब रक्खे दा, फेसबुक रक्खी दी, इंस्टाग्राम, कोई तुसें उत्थै ओह् भरखू जाना लैन? ओह् बी तुसें गूगल पर, प्ले स्टोर पर डाउनलोड करो ते नंबर पाओ ते अपना इंस्टाग्राम बनी जाना। उत्थै केह्ड़ा कोई मंत्र पढ़ना तुसें, कोई गर्म मसाला पाना, बसार पाने ओह्दे, फ्ही जाइयै इंस्टाग्राम बनना। "हेलो ब्रो, आज 12th का रिजल्ट आ गया है, मेरे 80% आ गए हैं, मेरी मम्मी मुझसे गुस्सा कर रहे हैं।" ओ भ्रावा, 80% नंबर लेइयै बी मां गुस्सा करा दी, केह् गल्ल होई दी? मम्मी ठीक ऐ ना? आखो शुक्र करो, इन्ने बी लेई ले न। पार्टी बनदी ऐ तुंʼदे कोला ते मम्मी कैह्ली गुस्सा करा दी? अच्छा, मम्मी होरें फिर ओह् एस्टीमेट लाए दा होना नी, साढ़े पुत्तरै ने 100 बिच्चा 100 नंबर लैने। ते आखना, "मम्मी, हून ओह्कड़े जमाने होई गेदे, अजकल गौरमैंट बी बड़ी चलाक, उʼनेंगी पता 100 बिच्चा 100 देई ओड़े ते एह् सारें गै नौकरियां लगी पौना तुप्पन ते असें कुत्थूं देनी ऐ?" "भाई, टेलीग्राम चैनल बनाओ, सब्सक्राइबर जल्दी ग्रो होगा।" नेईं भ्राऽ, असें इʼयां बल्लें बल्लें गै चलना ऐ। ते जिसी वीडियो शैल लग्गग, बेचारा करी ओड़ग सब्सक्राइबर। ठीक ऐ नी? कुत्थै इन्नी सिर पीड़ लेई लैनी, टैलीग्राम बनाओ ते एह् करो, ओह् करो। मम्मा, उट्ठगे हून? मम्मी आखा, "तू कर हां गल्ल, तू कोई गूंगा ते।" में, "मम्मी, में ते करां, हून तुंʼदे बास्तै पुच्छा दे, तां में तुसेंगी आखां।" मम्मी निं उट्ठा दे हैन। "ब्रो", अच्छा, आई गेआ उंʼदा, अभिनव हुंदा मैसेज आया भाई। "ब्रो, मेरी मॉम कहती है 80% से कोई नौकरी नहीं मिलती।" नौकरी ते 100% आह्ले बी निं लब्भा दी ऐ, हून केह् करचै माता जी? 100% आह्ले बी निं लब्भा दी ऐ। दिक्खा दे नी तुस JKPSI दा केह् ओह् बनेआ, धांधला होए दा ऐ। अजकल सफारशी नौकरियां लब्भा दियां। "गप्प सनाओ सब्जी आह्ली।" तुसें सब्जी आह्ला नांऽ लेआ, मिगी सच्चें गै गप्प चेता आई गेई। "मम्मी को दिखाओ।" मम्मी आओ। मम्मी हुंदी डिमांड बड़ी ऐ, में केह् करां फिर? मम्मी होर सिरै पर पैह्लें दपट्टा लैना। "भाई, आज मेरा भाई आर्मी में हो गया।" मुबारखां भाई, मुबारखां तुसेंगी सारें गी, आर्मी च होई गेआ भ्राऽ साढ़ा। "सनाओ गप्प।" पैह्लें मम्मी हुंदे कन्नै मिली लैओ, फिर गप्प सनाने आं। आर्मी आह्ले भ्राऽ कोला ते पार्टी चाहिदी ऐ। मोमो दी दो प्लेटां, स्प्रिंग रोल दी भामें इक्कै भजाई ओड़ेआं ते स्टिंग दी बोतल इक भजाई ओड़ेआं, जेह्दे कन्नै ताकत बी आवै। लाओ मम्मा। ए राम राम भाई सारे। जै माता दी। मम्मी होर आखा दे नमस्ते ते कन्नै जै माता दी। राम राम कन्नै। लैओ जी, मम्मी होरें करी ओड़ेआ तुसें सारें दा नमस्ते दा रिप्लाई। अच्छा, आखा दे, "भाई, आ जाना दयाला चक्क।" चलो, फिर दयाला चक्क जदूं लागे चक्कर, ते फिर तुंʼदे कन्नै मिली लैगे। "अपनी वीडियो का कोई रोल करके दिखाओ, प्लीज।" अच्छा, रिया शर्मा, "भाई, मेरे भी 12th का रिजल्ट आ गया, मेरे 90%, फिर फिर भी गला निकल रहा है। 90 परसेंट लेइयै बी जागत रोआ दे ओ। साढ़े नंबर दिक्खो, 33 परसेंट मदुआं खिच्चियै दित्ते दे उʼनें। ओह्दे बिच बी लास्ट च लिखी ओड़ेआ, "हमें खिच्च धरूड़ के किया है इनको पास।" इʼयां गल्लां करदे रौंह्दे ओ, 80 परसेंट, 90 परसेंट नंबर लेइयै बी तुस रोआ दे ओ। तुस ते कर्में आह्ले ओ। तुंʼदा उʼऐ पंजां उंगला घ्यो ऐ ते सिर कड़ाही च ऐ, एल्लै तुंʼदी लाटरी लग्गी दी। अच्छा, गप्प कुʼन्नै कुʼन्नै सुननी भाई? गप्पा आह्ले बी आखा दे हे गप्प सुननी। सब्जी आह्ली गप्प, एह् हून नमीं नमीं होई ताजा। एह् जेह्ड़ी परसों चौथ बरखा होई नी, ते ओह् उत्थुआं बनी गप्प। भाई, आपका कितने आए थे? मेरे हे कोई 64 परसेंट। झूठ नेईं मारना, तरकालें दा बेल्ला नी, झूठ नेईं मारना। 64 ते जां 63, इन्ने गै हे। भाई। अच्छा, मनोज कुमार, सनाओ जी। गप्प केह् ऐ, में आवा हा तू रिहाड़ी दा, में सोचेआ में सब्जी लैनी ऐ। मम्मी होरें आखेआ, "टमाटर लेई आवेआं, टमाटर मुक्की गेदे न।" ते में, "मम्मी, अज्ज नेईं लैते टमाटर," में, "मम्मी हुंदा मूंह् चढ़ी जाना।" में, "अज्ज लेई गै जन्ना।" टमाटर लैने केह् न, 60-70 रपेऽ किलो दे टमाटर न, अपने अपने भाऽ। ओह् टमाटर आह्ले इक जगह में पुच्छेआ, में, "ओ भाई, में टमाटर किʼयां लाए?" "भाई, 20 रपेऽ पाऽ।" ओह् में, "पाऽ निं पुच्छेआ, किलो सना।" में, "पाऽ थोह्ड़ी पुच्छेआ दी।" "किलो लेना है, 60 लगेगा, ऐसे 20 ही लगाऊंगा पाऽ।" ओह् में, "भ्रावा, किलो गै लैना।" में, "60 आह्ली साढ़े कन्नै निं बारा होनी तेरे कन्नै।" में चलेआ अग्गें। आया में अग्गें जानीपुर, ते अग्गें ओह्, तुसें पता, इत्थै साइडै पर रेह्ड़ियां लग्गी दियां होंदियां, ते उत्थै बी 60 रपेऽ भाऽ। ते इक ने इʼयां बाज मारी ओड़ी, "आओ जी, आओ जी, टमाटर 40 रपेऽ किलो, 40 रपेऽ किलो।" जेल्लै में 40 दा नांऽ सुनेआ, मेरे इʼयां आने पर इʼयां खड़े होई गे। में, "40? में 60 ना सिद्धे 40।" गेआ महाराज उत्थै ते अग्गें बरखा होआ दी निक्की निक्की। ते में जिʼयां उत्थै पैह्लें टमाटरें गी हत्थ पाया ना, ते टमाटर दिक्खे इʼयां थोह्ड़े थोह्ड़े इʼयां ढिल्ले होए दे, ते थल्लै शैल हे, उप्परा ढिल्ले होए दे हे। ते में ताली तुलियै किलो हारे बनाई ले अपने 40 रपेऽ दे, ते इक आई जनानी। जनानी इʼयां बड़ी काह्ली पेदी, उʼन्नै 40 रपेऽ दी बाज सुनी होनी ते आई दरोड़दी। ते छड़े इʼयां हत्थ ला दे, इʼयां पेल पेल होआ दे, मतलब इʼयां। महां, "आंटी जी, बल्लें गै चुक्केओ, में एह् अग्गें जिम्मै चढ़ने आह्ली नी।" आखा दी, "पुत्तरा, केह् करां, जिम्मै ते चढ़ने ते बनानी बी है नी तरकालें।" ओह् महां, "तरकालें चलो, तुसें बनानी ओह् ठीक ऐ, पर इʼनेंगी," महां, "हत्थ सांभियै पाएओ।" ते ओह् जेल्लै उʼन्नै हत्थ पाया नी जनानी ने, ओह् अग्गें गै सारे गै पेल पेल करा दे। आखा दी जनानी ने, फ्ही इक्कै बारी आखा दी, "आ भाई, में लैना केह् ऐ, एह्दे अग्गें छड़ा भत्त बने दा।" जेल्लै उʼन्नै आखेआ नी, "भत्त बने दा," में, "आंटी जी, एह् भत्त बने दा, में तुसें छड़ी माहें दी दाल गड़कानी ऐ।" में, "भत्त इत्थुआं लेई जाओ ते माहें दी दाल में घर जाइयै बनाओ, में खाओ भत्ता कन्नै, नंद बज्झी जाना तुसें, होर केह् चाहिदा, में भत्त बने बनाया थ्होई गेआ।" अग्गें हस्सन लगी पेई, अग्गें भाई बी हस्सन लगी पेआ ते जेह्ड़ी लै दी, ओह् बी लगी पेई हस्सन। आखै, "गल्ल बिल्कुल स्हेई आखी पुत्तरा तूं।" ते केह् करना फिर, हून भत्त बने दा ते फिर ओह् माहें दी दाल बनाओ ते जां छोले चाढ़ लाओ ते भत्त अग्गै बने दा ते खाओ फिर दाल पाइयै बिच ते भत्त खंदे जाओ। एल्लै भत्त केह्ड़ा सस्ता थ्होआ दा, ओह् बी बड़ा मैंह्गा ऐ। भाई, अपनी वीडियो में फनी रोल करो जी। अच्छा, ओह् वीडियो बिच गै होंदा, इʼयां कुत्थै होना ई? मनोज कुमार बिल्कुल सही। हेलो भैया जी, राम राम। साहिल निट्स, राम राम जी, राम राम। अनुज शर्मा, 10th में कितने आए थे? 10th बिच हून इन्ना चेता निं रेह्दा ऐ, खरै 2014 दी गल्ल ऐ, 2014 ते अज्ज 22 होआ दी, हून इन्ना कुत्थै चेता रेह्दा। पर एह् ऐ कि 64 कोला घट्ट आई गेदे हे। अभी 64 कोला थल्लै बी घरा छित्तर छुत्तर पे नी, एह् गप्फे गुफ्फे पे मम्मी कोला, भला नंबर बड़े घट्ट ले, फ्ही में खिच्चियै रक्खेआ 12मीं च। साढ़ी प्रिया गै ही। नंबरें च मम्मी आखा दी, साढ़ी निक्की भैन ही मेरी, उʼऐ ही। उʼन्नै छड़ियां डिस्टिंक्शनां लेइयां, पोजीशनां, कुड़ियां पढ़ी जंदियां, मुड़े रेही जंदे पिच्छें, केह् करना फ्ही? पढ़ने गी उʼऐ ही। मम्मी कोल ही पढ़ने शियार। प्रिया शियार ही, इʼयां नप्पन, कक्ख बी निं करने जोड़े। अस इʼयां नप्पन हे। छड़े लंच खाने स्कूल दे, ओह् कुरकुरे दे आई जान, पुज्जे हत्थ पाइयै। दिक्खी लैओ, सुनी लैओ मम्मी उंʼदे कोला केह् आखा दे न। छड़े कुरकुरे खाने ते लंच खाने ते चुप्प रेहियै इक इन्नी हारी आखा दी, ते एह्, आहो, में तुसें 12मीं आह्ली गल्ल गै निं सनाई। गंधारी कापी पानी बोझा ते चल। हां, में इʼयां 12मीं, जेल्लै 11मीं 12मीं बंदा जंदा नी, एह् निक्की हारी कापी इʼयां लैनी, फोल्ड करनी ते बोझा पाइयै ते पेन इत्थै लटकाने एह्दे बिच। ते जंदा रेहा में। मम्मी इʼयां गै पैह्लें निं पुच्छेआ इन्ना चिर। ते इक दिन बड़ा रोह् हा चढ़े दा मम्मी, ते में बी रोह् चढ़े दा, में लाई बर्दी बुर्दी ते फगड़ी अपनी कापी ते पेन पाया एह्दे च, इत्थै शर्टें च लांदे हे। ते में चलेआ मम्मी स्कूल, में इत्थै सिर पीड़ होंदी तुंʼदे कन्नै। ते मम्मी पिच्छुं बोली, "अग्गें पढ़न जा दे, शकलां निं दिक्खा दे, हैं? निक्की हारी कापी लेई दी ते एह्दे लिखना केह् ऐ तुसें? हैं? निक्कू हारा पेन पकड़े दा ते एह् ते साढ़े जमानै होंदियां हियां पढ़ाइयां, मरी जंदे हे स्लेटां लेई लेइयै ते ओह् चाक जे लिखी लिखियै मटाई मटाइयै, तुस पढ़ा दे बड़े।" में, "मम्मी, तुसें निं पता, 11मीं 12मीं पढ़ाई इʼयै होंदी ऐ, ते केह् पता कोल्लै असें घैंटी बज्जी जानी कि बस स्कूल जाना बी ऐ, नेईं जाना।" भाई, मेरे 10th में 96% आए थे। ओ भ्रावा, की तू रिकार्ड त्रोड़ी ओड़ने? शुकर कर, हाली 96 पुज्जेआ, कुतै 196% निं दस्सी ओड़े तूं। ज्योति, कैसे हो जी? अस ठीक आं जी, तुस सनाओ। हेलो भाई, इंस्टाग्राम पे लाइव मत आना, मैं नहीं चलाती। अच्छा, ते चलाओ हां। हेलो भैया, कैसे हो? लव फ्रॉम पुंछ। पुंछ आह्लें गी नमस्ते। नान ते पिज्जा खाया? हां, नान ते पिज्जा खाद्धा ई ओ। हेलो, ते में केह् आखा दी आं? अड़ेओ, तुस उत्थै आई जाएओ, अड़ेओ, परेड निं ऐ। ओह् निं ऐ, अड़ेओ, जित्थै नान लांदा ऐ। ओह्, अड़ेओ, जित्थै छोले कुलचे बी लांदा ऐ। आ, तुसें पता की निं चला दा ऐ? अज्ज जित्थै परेड आह्लियां गड्डियां लगदियां। आ, उत्थै खड़ोएओ तुस, शैड्डै थल्लै खड़ोएओ निं। आपूं दो पैर अड़ेओ, तो ओह् आई जाग, अगड़ी आई जाग। आपूं दोऐ जने चलगे अड़ेओ। आहो, ते में इक गल्ल तुसें आखी निं ऐ। ओह् अड़ेओ, पिज्जा लेई आवेओ अड़ेओ। हां, पिज्जा। आ कन्नै अड़ेओ, नान बी लेई आवेओ। तुसें पता, फिर चटनी जेह्ड़ी ना, थोह्ड़ी शैल धूनी आह्ली जेह्ड़ी ना, ओह् शैल पाएओ अड़ेओ। खट्टी तुसें पता, में शैल मजे कन्नै खन्नी होन्नी आं। एह् स्हाब होंदा ई आ। मेरी मम्मी आपकी बहुत बड़ी फैन है, आपकी एक वीडियो भी मिस नहीं करती। शुक्रिया जी, शुक्रिया, तुंदी मम्मी होरें गी नमस्ते। ते इʼयै जेही फनी वीडियो तुंदे वास्तै बनाने वास्तै त्यार आं अस, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ। रिया का 12th में कितने आए थे? मनोज कुमार, तुहाड़ियां वीडियो दिक्खियै टाइम पास होंदा बाहर। अच्छा जी, शुक्रिया। श्रुति शर्मा, हेलो सर, हेलो, नमस्ते। बैरी फनी, वंश शर्मा, बैरी फनी ब्रो, बैरी फनी। शुक्रिया। गौरव शर्मा, जय माता दी जी, जय माता दी। सोनिया शर्मा, हेलो भाई, मुझे नान और पिज्जा वाली वीडियो बहुत बहुत अच्छी लगी। एह् सारें गी अच्छी बड़ी लग्गी। मम्मी दस्सी, मम्मी आखी, "एह् किश निं करा कर।" में, केह् निं करां? में, लोक सरेआम करा दे ते में निं करां? हां, स्हेई गल्ल ऐ। मेरा दादा जी भी आपकी वीडियो देख रहे हैं। नेम श्री प्रेमनाथ खजूरिया। खजूरिया साहब नमस्ते, शर्मा साहब नमस्ते। अगली वीडियो कब आएगी? अगली वीडियो बनी गेदी ऐ, एडिटिंग ओह्दी बनाई ओड़गा तुसें। सस्सू पर बनाई ऐ, सस्सू आह्ली। सस्सू दियां बी सुननी होंदियां न गल्लां कदें, छड़ियां नूहां दियां ते जनानियां थोह्ड़ी सुनदे रौह्नियां। अगली वीडियो कब आई? अगले हफ्ते आनी ऐ। दीपक कुमार, भाई जी, जो इंस्टा यूज नहीं करते, वो आपको लाइव कैसे देखेंगे? एह् तुस लोकें दे आखने पर गै में इंस्टाग्राम लाइव जा दा हा। ते चलो, हून तुस लोक आखदे ते फिर यूट्यूब उप्पर गै चलगे। पर में चलो, उत्थै बी थोह्ड़ा जेहा ट्राई करने आं। रीलां तुसें पता, में बना दा हून बड़ी बड़ियां शैल रीलां। हाँ, मेरी दादी भी देखती है आपकी वीडियो। शुक्रिया। हेलो सर, फायर गेमिंग। अच्छा, वीडियो दा में जेह्ड़ा टाइटल, जेह्ड़ा गाना, ओह् बड़ा मजे आह्ला ऐ। ते सस्सू दी बोलियां न। कुʼन्नै कुʼन्नै सुनना? छड़ा गाना सनाना, ओह्दे बाद जेल्लै वीडियो शैल रेडी होग नी, फिर दिक्खेओ तुस। मम्मी आखा दी, "गाना बी कैह्ली पैह्लें सनाई ओड़ना?" में, "गाना केह्, ओह् अजकल इʼयां बी चला दा जे ओह्दे पर, चैनल पर चला दा।" मेरी नानी, BTS आर्मी। मम्मी, नानियां थुआढ़ियां बी साढ़ियां वीडियो दिक्खा दियां। नानी होरें गी नमस्ते। शुक्र है सास पे भी बनाई है। भाई, सस्सू दियां बी सुननी पौंदियां, छड़ियां नूहें दियां ते कुड़ियें दियां, एह् सस्सू दियां बी सुननियां होंदियां ने। BTS आर्मी फॉरएवर, भाई देखती है। शुक्रिया जी, शुक्रिया। हिना राजपूत, हेलो भैया जी, क्या हाल है? अस ठीक आं जी, तुस सनाओ। गाना सनाई ओड़ां तुसें, गाना, जेह्ड़ी वीडियो बनाई दी ऐ में। अरुण शर्मा, हेलो जी, हेलो, बाई जी, नमस्ते, नमस्ते जी, नमस्ते। सरेआं दी गंदल ते गोभी दा टंडल आह्ली गप्प सनाओ। हून मिगी चेता ही भुल्ली गेदी, में केह्ड़ी केह्ड़ी गप्पां बनाई ओड़ना होन्ना। साढ़ी ते कुड़ी परोता सरेआं दी गंदल ऐ, तुआडा ते धूनी चंद गोभी दा टंडल ऐ। एह् गल्ल जचदी नेईं परोह्त जी, एह् गल्ल जचदी नेईं। मिगी चेता ही भुल्ली गेदा, बड़ी चिर पैह्लें बनाई ही। सुमित शर्मा एंटरटेनर, तुस गाई लैओ। हां, मम्मी होर पिच्छें गा दे नी। सुमित शर्मा, आप जाब क्या करते हो? इʼयै छड़ियां गल्लां, जाब कुत्थै लब्भा दी अजकल, तुसें पता जाब लब्भा दी ऐ? अरुण शर्मा, भैया जी, सनाओ जी। करिश्मा शर्मा, में भी, अच्छा जी। कमल शर्मा, सच। अच्छा जी, तुस बी दिखदे होंदे ओ? चलो, दिक्खा करो, भ्राऽ गी सपोर्ट करो। केह् आखी सकना। अरुण शर्मा, घर में सब ठीक है भाई जी? हां जी, सब ठीक है, माता रानी दी कृपा है। जेह्ड़ा सस्सू दा ओह् बनाए दा ना में गाना, वीडियो जेह्ड़ी पैह्ले, ओह्दे बिच गाना भरे दा। "4 साल वाली आर्मी वाली कर लो।" अच्छा, वीडियो बनानी 4 साल वाली आर्मी वाली। अच्छा, पता नहीं हून केह् आखेआ तुसें। "मेरी नानी बन में, यहाँ यही नहीं।" अच्छा, "मेरी नानी वन में है, यहाँ नहीं।" अच्छा, तुंʼदी नानी जेह्ड़ी वन च रौंह्दी ऐ। अच्छा, वन कोई जगह दा नांऽ होना, उत्थै रौंह्दी होनी। ठीक ऐ जी, तुंʼदी नानी होरें गी नमस्ते। भाई, इंस्टा पे कितने फॉलोअर हैं? एह् 100 होने आह्ला हाली। में चलांदा गै निं ऐ, तुसें पता। जै माता दी, जै माता दी। भाई भी, अच्छा, है सॉन्ग बनाओ। अच्छा, है सॉन्ग। सस्सू आह्ला बनाए दा में, जेह्ड़ी वीडियो बिच बनाए दा, ओह् सनाना तुसें। केह्ड़ा हा, मिगी चेता ही भुल्ली गेई हून। हून चेता आवा, गल्लां करी करियै तुसें चेता भुलाई ओड़ेआ। आप कहाँ से हो, हैं? आप कहाँ से हो भैया जी? अस कोट भलवाल दे। आई गे चेता। सस्स पता केह् आखदी? सस्सू दी बी सुननी होंदी। "ओ अजकल दियां नूहां फैशनदार, मेरी मां तौबा तौबा। अजकल दियां नूहां फैशनदार, मेरी मां तौबा तौबा। हत्थ बिच मोबाइल ते गल्लां सनांदियां चार, मेरी मां तौबा तौबा। हत्थ बिच मोबाइल ते गल्लां सनांदियां चार, मेरी मां तौबा तौबा। ओ रोटी ना बनान नूहां, सब्जी ना बनान नूहां, रोटी ना बनान नूहां, सब्जी ना बनान नूहां। वीडियो बनांदियां हो के त्यार, मेरी मां तौबा तौबा। अजकल दियां नूहां फैशनदार, मेरी मां तौबा तौबा। अजकल दियां नूहां फैशनदार, मेरी मां तौबा तौबा। गदावा ना पान नूहां, दुद्ध ना चोन नूहां। गदावा ना पान नूहां, दुद्ध ना चोन नूहां। देई ते पनीर तुपदियां मजेदार, मेरी मां तौबा तौबा। अजकल दियां नूहां फैशनदार, मेरी मां तौबा तौबा। मम्मी हस्सा दी आ। वीडियो बड़ी अच्छी बनी दी ऐ, एडिटिंग होग, ओह्दे बाद च तुस दिक्खेओ सारे जने नजारा। कैसे हो? श्रुति शर्मा होर आखा दे, "नाइस।" शुक्रिया। राम राम जी आंटी जी, नमस्ते भैया। अपने डेली ब्लॉग स्टार्ट करो, रूटीन शेयर करो। और ब्लॉग दा कम्म पता केह् ऐ नेहा राज दत्ता जी, एह् ऐ बेह्ले बंदे दा कम्म। मेरे कोल होंदा टाइम बड़ा लिमिटेड, अद्धा घैंटा, पौना घैंटा, ओह्दे च वीडियो बनानी होंदी, फिर दूआ दिन आनियै एडिटिंग करनी होंदी अद्धे पौने घैंटे च। एह् बेह्ले बंदे दा कम्म ऐ। ते में सोचा दा ट्राई करगा, पर इक दिन इʼयां गै छुट्टी मारी दी ही, ते ओह् जेह्ड़ा ब्लॉग तुसें दिक्खेआ, ओह् में छुट्टी वाले दिन स्टार्ट कीता हा। में चैक करा दा कि बनाई बी सकना जां नेईं, पर नेईं, बनी गेआ, अच्छा शैल बनी गेआ। तुंʼदे सारे लोकें दा सपोर्ट बी मिलेआ, पर ओह्दे बिच केह् होएआ कि थोह्ड़ा जेहा ओह्, केह् आखदे न, ओह् सांग जेह्ड़ा हा ना, ट्यून जेह्ड़ी ओह् यूज कीती दी, कॉपीराइट क्लेम आई गेआ, ते फिर में ओह् हटाई ओड़ेआ। पर हून में नया चैनल ब्लॉग आह्ला स्टार्ट करना, एह्दे पर निं, एह्दे पर इʼयै कॉमेडी वीडियो चलनी। ओह्दे अलावा इक जम्मू दे डोगरे ब्लॉग्स करियै चैनल बनाना, ओह्दे पर डेली ब्लॉग मतलब बनाने। ठीक ऐ। कार्तिक चौधरी, 4 साल बाद कौन सा फंक्शन करना, शादी और रिश्ते, हैं? रिश्तेदार का? अच्छा, तुसें करना है कोई फंक्शन? मुबारखां भी तुसेंगी, अगर तुसें फंक्शन करना ते। आए हाय, मजा आ गया। मजा गै औंदा तुसें वीडियो दिक्खियै, तां गै तुस जुड़दे ओ, इʼयां कुतै तुस जुड़दे ओ। कमल शर्मा, नाइस जी, नाइस जी। धीरज शर्मा, हेलो जी, हेलो। सारें दा रिप्लाई करो, नेईं तां लामा आई जंदा ऐ, बाद च कमेंट करदे रौंह्दे। अरुण शर्मा, वेरी नाइस। शुक्रिया जी, शुक्रिया। दीक्षा, हेलो जी, हेलो। घर में कौन कौन है जी? एल्लै छड़ी मेरी मम्मी बैठे दे, एह् दिक्खो, एह् छड़े मम्मी होर बैठे दे ते भ्राऽ है निं। ओह् भ्राऽ गेदा अपने दोस्ता कोल, बैठे दा होना इत्थै गुआंढियें कोल। ते महां, "तूं ला चक्कर ते इन्ने चिरे अस," महां, "इत्थै लाइव ते लोकें कन्नै गल्लबात करी लैन्ने, तूं उंʼदे कन्नै गल्ल कर।" में साढ़े दोस्त, में जेह्ड़े, ओह् लाइव होंदे जुड़े। में असें जाना निं पौंदा कुतै। अभिनव गेमर, हैप्पी भाई, आपको याद है कि आपने एक वीडियो कब लगाया था? वीडियो कब लगाया था? अच्छा, पैह्ली वीडियो कदूं बनाई ही? हां, याद ऐ, 2000, मेरे ख्याल च 19 च। पैह्ली वीडियो जेह्ड़ी मेरी ही, ओह् 2019 बिच बनाई ही। ओह्दे बाद में कोई ट्राई निं कीती, इक साल कोई वीडियो निं बनाई, छड़ी इक्को बनाई। पर ओह्दे बाद इʼयां गै में, चलो, शुगल मेला करी लैन्ने आं, ते इʼयां टाइयां गुच्चियां करदा हा मम्मी हुंदे कन्नै, मजाक करी ओड़े, इʼयां कुसै दी चुआटां करी ओड़ियां, कुसै दी नकल करी ओड़ी। में नकल करने गी ब्हादर हा, कुसै दी बी नकल करी लैंदा हा इʼयां। फिर इक दिन महां, अगर सारें गी स्हाना होना इत्थै, मम्मी होरें गी स्हाना होना, रिश्तेदारें गी स्हाना होना, में केह् पता लोकें गी शैल गै लग्गी जा। में, चलो, बनाओ चैनल। फ्ही लाई पेआ इʼयां चैनल, टाइयां गुज्जियां, फिर इक वीडियो मेरी वायरल होई सस्सू आह्ली, ते 1.5 लक्ख तो व्यूज उप्पर चली गे। ओह्दे बाद फिर मिगी सब्सक्राइबर लब्भी गे, ओह्दे बाद में वीडियो बनांदा गै गेआ ते तुंʼदे लोकें दा प्यार लभदा गेआ, ते बस इʼयां गै सिलसिला चला दा हाल्ली तोड़ी। अच्छा, नेहा राज दत्ता, हमारी सिस्टर क्या कर रही है? कंचन देवी, हैलो जी, हैलो। अक्षय कुमार उधमपुर आह्ले, नमस्ते। दिक्खेआ, में पछानी जन्ना होन्ना, तुंʼदा न्योता मिलदा रौंह्दा ना। कमल शर्मा, दादी बोला दी, सॉन्ग सुना दो। भाई जी, आपसे बातें करके टाइम पता नहीं लगता। शुक्रिया। कैसे हो आप? अस ठीक आं जी, तुस सनाओ। ज्योति वर्मा, नमस्ते भैया। नमस्ते जी, नमस्ते भैना। भाई, कहाँ से हो आप? अस कोट भलवाल, बड़ानी ग्रां साढ़ा। बहुत मजा आता है वीडियो में। अच्छा जी, शुक्रिया। तुम्हारा क्या नाम है? नाम मेरा स्हेई नां रजत बड़गोत्रा, इʼयां निकनेम मेरा रज्जू। दो नां। नेहा राजदत्ता, भ्रा भरजाई कोल बैठे दा हा। अच्छा, भ्रा भरजाई कोल बैठे दा ऐ? पता नहीं। अच्छा, तुस बैठे दे ओ? हां, फिर ठीक ऐ। शादी कब करनी है फिर भाई ने? शादी हल्ली नहीं करनी, अजें बड़ी महंगाई ऐ। एह् थोह्ड़ा सस्ता होग ना, फिर कम्म करना। एल्लै सुन्ना जेह्ड़ा ना, 55 ज्हार ऐ पुज्जी दा। एल्लै जेह्ड़ी 55 ज्हार सुन्ना, ते जेल्लै लाड़ी लेइयै जाओ नी, ओह् फिर एह् जे कोई थोह्ड़ी देई दी भला, चलो, होने आह्ला ओह् ऐ, हसबैंड ऐ मेरा, थोह्ड़ा तरस करी ओड़ने। एह् में केह् आखेआ, इंʼदा दिक्खो हां, एह् शैल लग्गा? भला उʼन्नै बचैरे ने बोझा खर्चे, उसी शैल निं लग्गना, उसी केह् पता अंदरा किन्ने होल न फिरा दे, केह् पता उसी, ओह्दे कोल बोझा पैहे है बी ऐ नेईं, ओह् फिर इʼयां ढिल्ला जेहा मूंह्। तूं लाना ते फ्ही शैल गै होना, तूं दिक्खी लै। उʼन्नै केह् दिक्खना बचैरी ने, ओह् अग्गें गै सेही करी दी होंदी बचैरा करा दा केह् ऐ। में बिलावर अरुण नलोत्रा, निकनेम मिट्ठू। हां, स्हेई गल्ल ऐ। तुस जो मर्जी आखो। अरुण बिलावर से भी भैया कैसे है, कौन, पिज्जा खाया था पार्किंग में। अच्छा जी, तुसें पार्किंग च खाद्धा होना, मांडा पार्कै च बेहियै खाओ हां। हमें नहीं जानते हो आप? अस नेईं जानने। अरुण शर्मा, नेईं, अस नेईं जानने। देओ थोह्ड़ा जेहा इंटरव्यू। हून केह्, इन्ना बोली बैठे दे ओ ते हून बोले जाओ, कौन ओ? भाई, इंस्टाग्राम पर भी लाइव आया करो। दिक्खी लैओ, तुस हल्ली आखा दे इंस्टाग्राम निं चलाने होन्ने, एह् दिक्खो, आखा दे इंस्टाग्राम पर बी लाइव आवा करो। सस्ता नहीं होने वाला। ते बस सस्ता निं होना ते फिर मुश्किल गै ऐ। ते बेरोजगारें ते सुन्ना लैना जां जनानियां आह्ननियां न? अक्षय शर्मा, पोली देवी, कैसे हो रज्जू? अस ठीक आं जी, अस, तुस सनाओ, ठीक ओ? भैनां, स्हेई गल्ल ऐ, इʼयां ओह् जनानियें ना बड़ा इʼयां ड्रामा बनाए दा होंदा। में इʼयां फोन करियै नी, जेह्दा ते होऐ ना खसम भाई आर्मी बिच, खुʼल्ले नोट बटोआ दे होन, पता उʼनें 40, 50, 60 ज्हार रपेआ लैंदा तनखाह्, इन्ना ते उʼनेंगी पता होंदा, 60 ज्हार, 70 ज्हार दे बिच गै होंदा। ते इʼयां मैंटें च फोन करदियां, "हैलो", इʼयां करी, "हैलो, हाँ मेरे जानू, क्या कर रहा है? और बताओ, कैसे हो? मेरे को ना हिंदी नहीं बोलना आती है। हाँ, मैं डोगरी में बात करूंगी।" बोला हिंदी गै होंदी। ओह् एक्चुअली में बात ऐसी थी, वो ना, वो जो आपने ईयर रिंग नहीं ला के दिए थे, हाँ, जिसमें वो फूल जैसा पड़ा था, वो यार उसका मनका उतर गया है। वो मनका यार, मैंने क्या करना था, मैं उधर नहाने गई थी तो उधर मैंने साबुन लगाया तो उसका मनका ही उतर गया, मैं क्या करूं? ओह्दा मनका उतरी जंदा बेचारे, उसी फोन उत्थै गेदा उठी, एह्दा छड़ा इत्थुआं मनका उतरेआ, ओह्दे आह्ला फोना पर गै उतरी गेदा होंदा। उसी बेचारे गी पैह्लें गै जा पेई दी, ओह् 10 ज्हार रपेआ गेआ ई मेरा होए। सुन्ने आह्ले कोल जाओ ते मनका इʼयां कुतै लाइट देई ओड़दा ओह्। उʼन्नै अद्धा त्रोड़ी लैना सुन्ना इʼयां गै। ते मनका इन्ना हारा इʼयां परोई, "हैलो मैडम जी, आपका 10,900 बना है।" भ्रावा, 10,000, उʼन्नै ते बोली ना 10,000। "हैलो, में क्या आखेआ, हून ओह् में गेदी ही सनैरे कोल ते उʼन्नै 10,900 बनाया ही आ। हां, ते गूगल पे करी ओड़ेओ उसी। आ, में बजार जाना होंदा सब्जी लैन ते ओह् दिखदा रौंह्दा फिर मी, भला उʼन्नै पैहे निं ते भजाए हैन। आ, मी निं एह्कड़ा कम्म शैल लगदा, दुआर कीता, पैहे पाई ओड़ेओ ओह्दे च। हां, में नंबर दिन्नी आं, आपे सेंड करनी आं व्हाट्सएप उप्पर ते ओह् गूगल पे करी ओड़ेओ। हां, में लेई आंदा मनका जेहा।" बचैरे दा, ओह्दा मनका इʼयां गै ओह् त्रुट्टी जंदा बचैरे दा। कल आना लाइव भैया जी। कल? हां, कल आना। कल आह्ली हाजरी इंस्टाग्राम उप्पर लग्गनी। मम्मी होर, मम्मी बोर ते निं होआ दी मेरी गल्लां सुनी सुनियै? मम्मी हस्सा दे, मम्मी हस्सी हस्सी पागल होए दे। एह् देखो। हस्सा दे। नंद बज्जे दा। रांझन, तुस रांझन दे ओ? अच्छा, भी काफी कमैंट जेह्ड़े पढ़ा दा गै निं, इʼयां नस्सी जा अग्गें अग्गें। मैंह्गाई, मैंह्गाई, स्हेई गल्ल ऐ, मैंह्गाई बड़ी ऐ ना। परेशान कीते दा, मैंह्गाई ने परेशान कीते दा, स्हेई गल्ल ऐ। इʼयां नचोड़ी ओड़े दा इʼयां गन्ने दे रसा आंह्गर लेखा। भाई, मैं स्कूटी चला रहा हूँ, बाद में लाइव मिलते हैं। ओ भ्रावा, स्कूटी ध्यान कन्नै चलाएओ। ब्रो बोलो भैना, भैना बोली ओड़ेआ भैना। लाडू के साथ खाया था पिज्जा भैया आपने, आपको पूछ रहा हूँ। मेरी ते गल्लां रौह्न देओ, में रोज खाद्धे दा होंदा। तुस अपनी सनाओ। अच्छा, रजनी कलसी होर केह् आखा दे? अभी कर लो शादी, एज आगे आगे गोल्ड और भी कॉस्टली हो जाएगा। इक गल्ल सनां तुसें, चोरी चोरी सनां में मम्मी कोला, में बनाई लेदा ई गोल्ड। में पता किन्ने दा बनाया, 46 ज्हार उप्पर। तुस मी इʼयां शरीफ समझा दे भला, में इन्ना शरीफ है निं ऐ। मम्मी, तुस सुनेआ ते निं ऐ? मम्मी ने निं सुनेआ। मम्मी आखा, "इत्थै गै लब्भना, जिसलै करना ना ब्याह्, आपे लग्गी जंदा, तूं किन्ना गै बनाए दा।" केह् पाना कुत्थुआं ऐ? आर्टिफिशियल लैना कि सुन्ना पाना ते 55,000 रपेआ तोला। भाई, में, अच्छा, स्कूटी तुस, ठीक ऐ, स्कूटी चलाओ ते। अच्छा, भाई, आपका इंस्टाग्राम आईडी क्या है, पर हम भी ज्वाइन हो जाएंगे आपके साथ। इंस्टाग्राम आईडी उʼऐ जम्मू दे डोगरे, नाम सेम ही ऐ साढ़ा। कमलेश कुमारी, हाय जी हाय। भारत भूषण को जानते हो आप? भारत भूषण केह्ड़ा? इक भारत भूषण MLA साहब बी ऐ हे, उंʼदा नांऽ ते निं लै दे ओ तुस? कमलेश कुमारी, हाय जी हाय। कमल शर्मा, सोना कब? सोना बस हून, में बैडै पर गै आं। जेल्लै नींदर आई, उसलै सेई जाना बस। रांझन गए हो आप? हां, रांझन की निं गे? रांझन टप्पियै जाना होंदा असें नानकै। जंडेआल कोल गै पेआ ना रांझन। रांझन केह्ड़ा कोई उत्थै गै अमरीका च पेआ ऐ। अभिनव गेमर, हैप्पी भाई, आप DSP को जानते हो कठुए का? ओ नेईं ओ भरावा, DSP दा नांऽ निं लैएआं, मिगी डर लग्गी जंदा ई। भाई, बैक फॉलो कर देना। ठीक ऐ जी, कर लैगे। हमारे जहाँ भी भैने हैं। अच्छा, भैने हैं। हैलो भैना, तुसेंगी इʼयै कहना। अच्छा, डांस एंड ड्रिल, हैलो जी, हैलो। अरनिया गए हो? नेईं, अरनिया निं गे। अस ठीक आं जी, तुस सनाओ। डांस एंड ड्रिल होर साढ़ा हाल पुच्छा दे, तुस अपना सनाओ। भाई, झज्जर कोटली आए हो कभी? हां, की निं, सुद्धा न्हाते दे अस उत्थै। हां, बथेरियां पिकनिकां गेदियां, इʼयां बी बथेरा गेदे अस। हून ते बेचारे ओह् बनी गेदा नमां रोड, ते हून झज्जर कोटली दी थोह्ड़ी जेही ओह् घटी गेदी ऐ, जेह्ड़ी ओह् मश्हूरी ही, पर पैह्लें बड़ा गेदे हे पराने रोडा पर। अरनिया नेईं गेदे भाई, अरनिया नेईं गे। ज्योति चौधरी, बीर जी, मेरी मम्मी हर सैटरडे आपकी वीडियो का वेट कर रही है, सबको बोलती हैं वीडियो लगा दो, और आपका नेम हैप्पी रखा है मम्मी ने। शुक्रिया जी, शुक्रिया। हैप्पी रक्खने आस्तै नाम बी स्हेई गै रक्खेआ तुसें, हैप्पी, ते करना बी तुसें हैप्पी गै। वो मेरा ताऊ जी है। अच्छा, तुंʼदे ताऊ होर न। ठीक ऐ जी, शुक्रिया। तुंʼदे ताऊ होरें गी नमस्ते। अरनिया नेईं गेदे कमलेश कुमारी जी, नेईं गेदे। अब कब आना है आपने? कहाँ? दीक्षा जी, कहाँ? अच्छा, लाइव कल्ल आना इंस्टाग्राम उप्पर। भाई, आंटी जी कैसे हैं? आंटी होर, आंटी हुंदे दर्शन बी करी लैओ तुस। एह् हां आंटी होर, आंटी होर केह्ड़े दूर गै बैठे दे न। राम राम, ठीक ऐ सारे, हां। एह् तुस बी सनाओ अपने घरा, ठीक ठाक सारे? मम्मी आखै, "तुस बी सनाओ, ठीक ठाक ओ घर सारे?" मम्मी, तुस बेही केह्दे गेदे? लेटी जाओ, थक्की आह्ली, थक्की आह्ली। फोन आना ते। अच्छा, अच्छा, तुंʼदा फोन आना, मम्मी हुंदा फोन आना, भैनें दा। हैलो, हां बाला, केह् हाल ऐ? में मम्मी दी बी नकलां करी लैन्ना होन्ना। मम्मी बी हस्सी हस्सी, मम्मी आखै, "तूं मिगी बी निं छड्डेआ ऐ, में केह् करां? में पैह्लें केह् करना हून?" मम्मी जी बचैरे जी ढिल्ला जेहा मूंह्। में, "मम्मी, केह् गल्ल, कोई परेशानी ऐ, सनाओ।" "में केह् सनाना, इʼयां गै अड़ेआ, गोड्डें न पीड़ां होआ दियां।" "में दबाई ओड़ना जेकर गोड्डे पीड़ां।" "नेईं, दबाना रौह्न दे। ओह् ब्याह् करी लैंदा हा ते खरी गल्ल ही। चलो, मम्मी कुतै दिक्खी लैंदी।" वाह, वाह, मम्मी दी तरफ से ही मेरा। हम लेट हो गए, आप लाइव आ गए। अच्छा जी, तुस कल्ल सवेल करेओ। अच्छा, गुड नाइट जी, गुड नाइट। जिʼनेंगी नींदर लग्गा दी, बाय। अजें 10-15 मिंट होर ऐ, 42 मिंट होए न, 1 घैंटा आना होंदा। ठीक ठाक हो जी आप? हमने तो अपनी वीडियो का वेट रहता है। शुक्रिया जी, शुक्रिया। वेट इʼयां करदे रʼवेओ, अगले हफ्ते आनी ऐ वीडियो। भैया, क्या डिनर बनाया मॉम ने? मम्मी ने बनाए आलू मटर ते कन्नै देहीं हा, कन्नै चौल हे। में, "मम्मी, फुल्का बनाना।" "में निं बनाना फुल्का। फुल्का अग्गें गै इक हफ्ता होआ खंदे, ढिड्ड बी सुक्की गेदा।" में, "बनाओ फिर चौल, केह् करना?" मेरी मम्मा आपसे मिलना चाहते हैं, आपके बिग फैन हैं हम। अच्छा जी, शुक्रिया। मिलना होग, कोट भलवाल आई जाओ, बड़ाड़ी साढ़ा ग्रां दा नांऽ ऐ। कुसै गी पुच्छेओ जां वीडियो दस्सेओ, होर सारा घर गै पुज्जी जागे तुस। डिनर में क्या खाया? आलू मटर, चौल ते देहीं ते कन्नै पानी। ओह् ते होंदा गै। सेम यहाँ भी। अच्छा जी, तां ते कोइंसिडेंट होई गेई, कोइंसिडेंट। भाई, मैं स्कूल के काम में बिजी हो गई। भाई, पढ़ना बी जरूरी ऐ। अच्छी गल्ल ऐ, पढ़ा दे ओ। तां गै 94-94 ते 90-90 परसेंट नंबर लै दियां कुड़ियां। जेह्ड़ा बी चैनल दिक्खो, जेके मीडिया दिक्खो, उत्थै बी अज्ज ऐ, फलानी गुप्ता ने लिए 96% मार्क्स। मैं, मुड़े दा बी कोई इंटरव्यू देई ओड़ो। ओह् मैं आई गेआ, मैं इक मुड़ा। ओह् सिंह, पता निं केह्ड़ा सिंह साह्ब हा, उʼन्नै बी लेदे 94। मैं, शुकर ऐ कुतै साढ़ी इज्जत ते रक्खी। "भाई, जब झज्जर कोटली आओगे, प्लीज बता देना।" अच्छा, तुस झज्जर कोटली रौंह्दे ओ? अच्छा, ठीक ऐ जी, लागे चक्कर। झज्जर कोटली आगे ते लाइव सनाई लैगे ते तुस फिर मिली लैएओ, ठीक ऐ? "तुहाड़ी बोली बड़ी शैल लगदी मिगी।" अच्छा जी, शुक्रिया। मेरी बोली सारें गी शैल लगदी ऐ। एह् डोगरी बोलना बड़ी शैल होंदा नी तां। "मैं तो इंस्टाग्राम यूज ही नहीं करती, आप एक ब्लॉग भी या फिर कॉमेडी वीडियो बनाओ, मैं कल वो ही देख लूंगी फिर आपकी। प्लीज वीडियो बनाओ कोई।" अच्छा, वीडियो बनागे, अगले हफ्ते आनी ऐ वीडियो, टेंशन नेईं लैओ। ते लाइव दिक्खो ना, फिर इंस्टाग्राम उप्पर लोग आखा दे, इंस्टाग्राम उप्पर बी लाइव आओ, कि केईं लोग यूट्यूब उप्पर नेईं यूज करदे, इंस्टाग्राम उप्पर आखदे भला उत्थै बी आओ, साढ़े कन्नै मिलो। कन्नै इंस्टाग्राम उप्पर ऑप्शन होंदा कि कोई बी जुड़ी सकदा लाइव बिच। ते लोकें फिर लाइव गल्लबात बी करनी पौंदी नी। "भाई, मैंने तो किया, मुझे फर्स्ट प्राइज मिला, 99।" ओह् दिक्खो, 99% मार्क्स आए दे। ओह् कुड़ी दिक्खी लैओ, 99%, 1% की छड्डेआ भला? रोल नंबर ना लिखे दा, ओह् लिखी लैना पूरा 00 लाइयै। 1% मिगी पता, ओह्दा गै नंबर कटोए दा होना तुंʼदा। जेह्ड़ा 99 लेई सकदा, ओह् 100 बी लेई सकदा। ते मबारखां तुसें गी बड़ी बड्डियां। 99%, मम्मी, कुड़ी ने 99% नंबर ले। निं, तुंʼदे हाल लगा थोह्ड़े। में मम्मी गी सनाया, में, "मम्मी, 99% ले कुड़ी ने नंबर।" मम्मी क्या कहे कि, "पढ़दी है नी कुड़ियां, तेरे सने थोड़े छड़े शगन मेले करने।" में बेचारा इʼयां लेंदा इʼयां, में केह् करां हून? हां, मम्मी आखे, "बाह्ये बाल ते बेही गे।" हून केह् करां, बाल बगैरा बाह्ये बेही गेइयां। "ब्रो बोलो।" अच्छा भ्रावा, केह् केह् बुलाई जा दे ओ? नेईं, नेईं लगदी शैल। बोर ते नेईं होआ दा कोई? बोर केह्ड़ा होआ दा? मम्मा, नहीं आया फोन? कन्नै रियाई सुट्टनी लेटना हून। ओल्लै ओह् लाइट बंद होई गेई। साढ़ी लाइट बंद होई गेई। "कोई गप्प सनाओ, बड़ी बोर हो गए हैं।" ओ बोर हो गई मैं। गप्प हून मिगी चेता बी निं आवा दी ऐ कोई। गप्प है निं चेता आवा दी। चलो फिर, हून सारें गी गुड नाइट, ते कल मिलगे कुत्थै भला? इंस्टाग्राम उप्पर ट्राई करी लैगे। आना में पैह्ले बारी गै, मिगी चलाने दी बी जाच हैनी, में इʼयै दस्सी ओड़ेओ मिगी। "याद करो फिर, याद।" आंटी जी को बोलो कोई डोगरी में कोई song सुना दो। मम्मी, सनाई ओड़ो। उ'ऐ सनाई ओड़ो, बुड्ढे दा मंदड़ा हाल। ओ की करना करतार बिच बुढ़ापे दे, बुड्ढे दा मंदड़ा ही हाल बिच बुढ़ापे दे। ओ की करना करतार बिच बुढ़ापे दे, बुड्ढे दा मंदड़ा ही हाल बिच बुढ़ापे दे। ओ हरिद्वार जाने गी मन बड़ा करदा, हरिद्वार जाने गी मन बड़ा करदा। कोल नेईं ओ मेरे पैसा तेला, कोल नेईं ओ मेरे पैसा तेला। जे में मंगनी आं पुत्तरा कोला, जे में मंगनी आं नूंहां कोला। एड्डी एड्डी कढदे अक्खां चार बिच बुढ़ापे दे, बुड्ढे दा मंदड़ा ही हाल बिच बुढ़ापे दे। बुढ़ापे दे बिच खंघ जे लगदी, बुढ़ापे दे बिच खंघ जे लगदी। कन्नै निक्का निक्का चढ़ेआ बुखार बिच बुढ़ापे दे, बुड्ढे दा मंदड़ा ही हाल बिच बुढ़ापे दे। ओ की करना करतार बिच बुढ़ापे दे, बुड्ढे दा मंदड़ा ही हाल बिच बुढ़ापे दे। मटर पनीर खाने गी मन बड़ा करदा, मटर पनीर खाने गी मन बड़ा करदा। कोल नेईं ओ मेरे पैसा तेला, कोल नेईं ओ मेरे पैसा तेला। जे में मंगनी आं पुत्तरा कोला, जे में मंगनी आं पुत्तरा कोला। अग्गें पिंडियां बनाइयै छुड़दे त्यार बिच बुढ़ापे दे, बुड्ढे दा म-, मंदड़ा ही हाल बिच बुढ़ापे दे। "मुबारखां, फिर लाइट बंद हो गई।" अच्छा जी, साढ़ी ते बंद होई, हून अस चैनल बी लगे आं बंद करन, ते तुसें, हून मिगी बी नींदर लगी पेदी आन, ते कल फिर मिलगे तुंʼदे कन्नै इंस्टाग्राम उप्पर, ते अगले हफ्ते फिर चैनल उप्पर, ठीक ऐ? "मैं अभिनव की मॉम, गुड नाइट, मेरा बेटे ने आपकी वीडियो पूरे घर वाले को दिखाई।" ठीक ऐ जी, शुक्रिया। इʼयां दसदे रʼवो ते दिखदे रʼवो, हसदे रʼवो ते में हसांदा रʼवां। सारें गी गुड नाइट ते जय माता दी ते राम राम।